Y aski tardekïpan tata Isaac, tat sas ukham, jichhay pachanaka jilat ukhamarak sasxapxixa. Más respeto tat mam sas nayra ukham sasa. Bueno, jichhax nayax jutawaytu aka wakichäwiru, aka bloqueo utjixa, ukat mä jutawayt. Chuymaxa, isk'a wacharakitu kunatixa. Jiwaspacha bloqueastanxa, trancantastanxa. Akan qamapxiwa wawanakapa, a ver, estudio tukt'aniwasax akar jutapxi. Janis estudiatapki, uraqix jisk'itanakakix ukat akaru jutapxi, tiendanakanïpxi, artesanonakapxi, carpinteros, cerrajeros, kunaymantuxa akan trabajasipxi, ukat ukanakaruki bloqueasktan, ukanakakiw t'aqi akankas. Yaqhip jaqinakax quyaki akan qamasipxaraki. Ukanakax t'aqi akan jan ni manq'anchikxapxit ukhama ka phaxsi jilaqaraktan sa. Ukat naxa chuym musqt'asipxaspas aka tata mallkunakaru. Uya jan vacinak ukham apsunipxaspat sasa, na ukham sañ munasta, inas yaqhipa cólera, tipusxapxaspa, pero wakisiw janiw nayaxa, porque aka movimiento aka unaxtäwix políticorakisa, uka ch'iqankirinakarakisa, unaxtaskix ukarakisa. Jichhax aka Central Obrera janixay jiwasaru wakt'kistut ukham chikanchasañax jupanakaxa. Pagonïpxi, trabajo seguro, jupanakax vacacionani, aguinaldoni, pero camponkiristi, aguinaldonïtan kun vacacionanin. Kunjaman jupanakam phuskxätanxa, o sea, ¿cómo, en qué igualamos con ellos? Jupanakax mä auxiliojam, campesinorux mä istux, mä yanapirjam, ya hasta bloquearantapxam, ukham. Ukata. Jichhaxa jupanakax kunarutata jikxapxanix, 20% reclamapxix. Jiwasa aka ukhamakïtix, jiwasa kunrak, jiwasanxa aka ley 157 satan jichhaxa, 1720 ukhamaxaya. Ukxa, ukaki jiwasan mä jan walïnxa, ukat ukxa jichhax anulxapxarakis, pero aka Benito tuqit jutapxi, uka jaqi masinaksaxa, junt'u tuqit ukanakax wal saytasipxarak akan. Ukanakamp chikachasxañakïnay ukax, ukhamarusa, aka estirakisa, kunsatasa aka senadoranxanti Andrónicoxa, ukarakis ukxa amtawaskatañaxa. Aka qillqatan qhanaskiwa. Ukapini ukxa, nayraqat qalltawatañaxa. Ukxarurakis, aka Marinkovic ukax, istxa, akham saskami, jupaw ukxa qalltawataña. Ukarux atajuxsax jiwasanxa, derechos indígenas ukachixay, porque derechos indígenas, a ver, constitucionankarakisa, ukan, kunsatasa aka, capítulo 2, kunas, ukhan, leyip mayuk, janiw tata Constitución Política del Estado, ukan. Tamayak apnaqasipxix, na derecho indígenas apirït, jata, pues. Janiw tiempo utjit ukat parlañatak ukhamak. Ukat, uka porque si ukanxat, los pueblos indígenas tienen derecho a tierra, territorio, más sus recursos, entonces. Ukampi atajtasiñ, jiwasan decentemente, jiwasan mä jach'a qillqsuta ukar pa Cámara de Diputados uskantxañän, aka dirigentenakax apxañapän, ya, nosotros no aceptamos ese porque atenta contra los derechos de los pueblos indígenas, ukham. Jichhaxani sindicalmente, pa sindicaturukis saraspa aka tata mallkunakax. Ukat uka sindicatoxa, a ver, castellanun sañän, yo, nayax mä amtanït, o sea, yo tengo un ideal definido, porque sindicalismo es como sucursal de los partidos de izquierda a nivel internacional. Socialdemocracia europea, ukaxay, aka confederacionarux yanapän, jichha kunjamaxchi. Porque jupanakax sapüru uka jach'a dirigentenakax, nacional, departamental qama, kuna qullqimpis qamapxi, a ver, uka tata mallkunakax jiwasax lurastanx, programa este. Gastosampi jiwasax uraqit lurastanx. Ukat jach'a dirigentenakasti kunjamaschi, porque mä, utjänxa aka Evo Morales, uka pachanakanxa, este, kunsatan, mä kamach tuqitän ukaxa, 35,000 katuqatañax uka pagox. Ukham ukax ukar khitkatatän, irpkatasxapxirïn uka partido izquierdanakax ukat. Ukat six, ah, ya está el campesino, ya está en el poder. Cuando jupanaka, jupanakataki ganasiskix, uka partidopat qarxatask, amparaytask, aprobado, ukham apnaqatancha, ukham apnaqaña munapxix akanakax, uka dirigentenakax, anchata propaganda lurasipkix, ya, ukat qhiparux ya está, que pituador mantapxani, ya está. Ukhamataki, ukat ukanaka apnaqaskistu jiwasar, ukat dirigentenaka, ukat chax iwakut taniñ munapxsku, jiskt'apxta uka bloqueonakacha, mistxpan, mistan, cha khitirak mantanista. Khitis jiwaskastat mantaskaniya. Mä tata mallku sarakiw, protestan, nax mejor gobernaristxa. Janixay ukhamäkicha, profesionanaka yattanay, kunjamas economía tuqit, kunjama proyectos lurañ, a ver, ukhamay, janiwa ukham jasakïkitix, cha mantani, ukat ukax techo patat mantani, ventanat cha mantani, a ver. Democracia jumanakaraki votapxtax, namarkax jan uñjt, jupanakay Rodrigo apsusipkarakix, jila votompix, ukat chax apsxaraki, munxapxarakit, ukat, pero khitis unuxtayix, ukax Central Obrera unuxtayix, jupax. Chax ukaw maychasipxta. Ukat chax kampunkirix. Janixay jiwasarux ukax. A ver, naya pacajeño, residente pacajeño, nax sit'antatäta akan. Janiw sarañ puyt, ch'uqi laq'untaskchi, kunaskchi. Nax khürin yänikanïskarakstxay ukatxa. A ver, markanxay sindicato allintasïwayxchïnxa, ukatsti. Ukat chax wiltat kutat mallku, tata mallkpachas, es que sindicatoxa khitinakatix patronanïkixa, ukanakatakichix, janixay, jiwasaxay patrón, jiwasaxay propietario, dueñostan uraqisat, cuenta propia trabajamos nosotros. Jiwasanx maychasiñchaw, más bien aka gremiales, ukanakampi wakt'istux, janiw mayanakampix, mayanakaxa políticorukipiniw apanix, ukax qhanarakis, letreropan Che Guevara niskarakisa, eso, ukax kamsañ, ukax izquierda, socialista, comunista, ukanakay apan clasistas. Jiwasax sistan, nosotros aymaras, quechuas somos pueblo, no somos clase. Claro, nosotros somos nación, pueblo, no somos clase social. No ve, ukham sarakiritan sagocha. Ichax t'aqhiw waqix, jark'antataxa janiw, jichhürux yatisxiq waqituqun mä chuparux jiwxatañaw, manq'at, usuntat, warmix jachaskiw, wasüru ukhamarakiw, Oruro tuqit jutkasma tawaq warmixtix. Akar apanïsay, janiw bloqueo pasayañ munapkit, jiwxarakkiw. Anchita phis suxtanïxi jiwatax. Janit ukax juchäkix, Dios Tatax kamsanis, a ver. A ver, apanispa, kuna mach'anaks apanispa. Jichha maranakax wali waña maranakax utjan saskisa. Ukat vecinakaru nax chuymapar uskt'añ munta aka mensaje aka arunakampi. Sayt'ax sisna uka bloqueonakxa, janixay ukanx ministros ni presidente sarnaqix, a ver. Jiwaskamaki ukham bloqueotku, autonak jark'an, uka autonakax phaxsi jan trabajatax, kuns familiapar apanix, a ver. Janiw ukhaqix amuyapki, ina luqhikixi, ukapi socialismo ukham luqhi, resentimiento, odio, uñisiña ukham apantix. Ukatxa, ukat ukhamar tukutxamaki jaqix, jichhas saskaki, jichhüruki, utjaskma cabildo, hasta ka junta vecino, ukax políticastaraki, hasta apsuñan, apsuñan, ukham saskix, ukat janiw k'anantatätan aka internacionalmente leyinakam kunayman, democracia arxatirinakaxa utjchix, ukat. Janiw reconozcanit, ukhamak mantapxan ukax, aka vecinonakasa, aka Sudamérica, mundo, aka OEA, kun satanakas, o las Naciones Unidas, kunaka, janiw reconozcanit. Votot manta, democracia manta, aw, ukarux reconocipxani. Kimsa phaxsit chiqa, istipsi. Ukat qullqis utjkit, kuna qullq millonanakay kustix eleccionar jawsañatakix. Ukhamakiw, ukch'a anchit sist, ukhar kunachis jiskt'a utjki, tata, jiskt'askakita. Waliki, jilata Andrés, ukhamaxa aka bloqueos ukanakax jichhpacha aptataxañapawa, janiwa bloqueo ukampix sarantañax wakiskiti, kunatayma jiwaspacha aynacht'ayastan, jay ukaspawa en conclusión. Say, uk señor, uk sist nax, aptasxapan, janiw, waljanixa, janixa nayasapak, waljaniw akanxa maychasxapxkun, jiwaskam, gobiernox wali llaphiraki, wali humilderaki, janiraki axsarch kamach, janiraki constitución phuqhayañ munkiti. Nayrja jisk'itäkipanay aptxañpänxa, ya, ya policianak uskuntxañpänxa, jani, jichhax peoraki, ya, tuk'am, tuk'am, jilaskix. Uka thakhinakax waliw, uka Yungasan jichhürunakax desbloqueaxiw, furmtasxapxiw, yasta aburritaxapxiw, ukaxanixay, jiwa ichhakïskchixa, suxtapaxsix pä maratxa referéndum revocatorio lurasksnay. Ukhamakiw, aka provincia Pacajes ukhanaka, nax mensaje churawayä uksanakaru, jan ukham ask, uksat janiw kunas ask jutkit, ukham jiwaskama atajasisktan ukan, jaqix bicicletat sarask ukhamakiw. Ukch'aspaw, Dios bendigman, ukch'a aruxaru. Waliki. Jallalla, jilata Andrés Mamani Apaza, provincia Pacajes, akanx provincia Los Andes, riki. Walik, jikisiñkama. Yaqha jilaru katuqt'añan, aksaru makhat